To pini nanglitum aphan nangchokha ateng pen pherangke keklem nangkok atum kevang apot itum ahin pen nelitum song thom mate KFA, KNYC lapen KYA asong ahin pen nanglitum aphan kero kibar piklo. Ahok lo, Karbi Anglong along ke issues amukha pu ke, burning issues pu ke dopiklo. PGR VGR pen chenglok akaprek kaprek lapuson adu ikpiklo. Laso angbong setame non la bill kelongle mate payment kipipe ta isi kethedung alam lo. Athe nanglitum machinipo, Karbi Anglong Autonomous Council pen non nangcharidetlo pu pen ke, BJP nangcharidetlo pu pen ke, alanglitum pachethanglo Sabka Saath Sabka Vikas pusonsi alanglitum pachethanglo. Mo setame non nelitum mate Karbi Anglong arat kopilo ketheklong ke, keplang atumsi vikas chap kedukdet keboidet, inglong aso atum ke nonpu ta alanglitum abang ke avinash asonsi mandoklo. Lasi ahok lo, Karbi Anglong along abang ke issues pu ke dopik, lapen song lapu ta dopik, anuttin kaningje kangtung lapuson adu lo. Setame Karbi Anglong Autonomous Council kopi koson menane alanglitum aphan akeng ari rakrai lapusonsi manikdetlo mate rat ahongjai along bana hedetlo. Mo setame nelitum abang ke chechak dorlo, choklo, labangso jutang abang ke pu matha pensi pini nanglitum athengno vang nangkoklo. Nanglitum machini tahai lo, Karbi Anglong along abang ke aningkanvang ta first half, second half lapuson nangkelo do. Non 2024 setame first half apharman ke 200 crore nangle-etlo, labang ke June 24 achiklo lo, lason thakthaksi second half mate lake final bill lo October 4 achiklo nangle-etlo. Mo setame non nelitum thekdamlongji, rong atok anu ta hadak ke badu aphan kipipon lapuson avelang. Kipipon do tahai mene, komane keplang iphi pen chenglok, komane Jain Agarwal atum aphan. Neme Karbi atum aphan ke, ke-ongdung atum aphan 90% arat atum aphan pini arni anta ilitum kipipon theklongledetlo. Sai jokje non lahai contractor atum kopilo keman nang ke, asomar atum aphan school fees kipiji aphan ave, tuition fees kipiji aphan ave, lapu-an chot kali, keso kachelangji aphan, dawai daru kachinang aphan ta ave-ikdetlo. Sai jokje la pharo pho suri isi vet setame komane politician mate rat chari asong japo alongsi alanglitum petebok nangkoklo. Lapu-an angdenglo, lapu-an chot kali. Karbi Anglong ke economy ahin langdam pulo tangte 70% ke contractor atum ahin pensi economy ke latum abang kaiketa nangpabardomlo. Non nelitum langdamsi nang, Karbi Han Bojar punon nimarli atum setame hadak along customer ingarveng asonsi thekdamlonglo. Kopi pulo ma, hadak along abang ke bill lapuson pi-ikdet ajoinesi Han Bojar punon akaprek kaprek hiti kula ta ingarveng asonsi ilitum thekponlo. Lasi ladak along abang ke nelitum Karbi Anglong Autonomous Council, CEM ke haiben karju kangtung abang ke 400 crores a-bill konatsi dam-iklaplo. Komatsi chepanglimdetlo, koma aridengsi damlaplo, koma Rojam Haroja aridengsi damlaplo. Labangso aphuthak abang ke Tuliram Ronghang setame Karbi Anglong angkangpi, Karbi Anglong arat aphan tha media ahin pen punon rat ahongjai along alangli lam boi chepivek nangji, jongsi chepipiklo patangte nelitum matha nangkokpo je labangso sorkar ke lake rat apharman kali. Alanglitum jongjung apharman jongjung kachingthur kachelangji donrap asorkar pusi nelitum pu nangkokpo lapen lason angdeng nanglerok. Jongsi prapjin pen rat ahongjai along alanglitum ko 4 crore lake angtheklo, lake Hill Areas Department pen kevang alo-iklo. Lasi la 400 crore konatsi kapanglimlap ma, konatsi pidamlap ma, mate non election, Bihali election along tong vardamlap ma, labangso angthek abang alanglitum chepaklang-ik nangpo. Jongsi chepaklangkle, prapjin chepaklang-iklo tangte rat setame lapuson asorkar pen ingsai-ik nangpo lapen kevangjilang assembly election along abang ke rat atum setame lapuson asorkar ne rong palutledetsi neli puji neli ahin pen rong asor atum choningri kangtung. Isi chelang-etlo pulote monit atum nonke kerengji aphan sungpik hangchanglo. Pi apotsi sungpiklo pulote economic lasonsi kepadownlo council atum. Alangtum pensi nonke kosonpe ho. Monit atum alangtum aphi dunkri atum ansi mon rengchot nangpo. Ba rengchotlo. Neli kaningje kangtung abang le, kangtung abang lo personally kejongpo kali. Seta lake Karbi Anglong arat atum si be chinilo. Je BJP, specially BJP council along nangnilo pu pen ke nangliso nelitum, ilitum asonson chongdapdun atum dei. Contract aso asa cheklamdun atum ke rengdun thai bidalo. Neli isi department office namlo, government office along. Hala dak setame inut officer si lasonsi neli lahan thakdunlo. Je, Timung Sangho nelitum nonke lo office abang dodun apot chon cholo pusi. Ko-ansi kenangji lang ma. Itum nonke office nonke sai sui nangmaripo. Sui ma nangmari tanglo, juk ketanglo pulote akam ke pon ke ludu si bothu cholo si. Aphrang phrang government ahut ke self help group aphan aso asa akam kepedun. Mane, organization monit aphan rongso aphan isi hini akam pedun. Mane, a group ne rang pohor aphan kam manage pidun. Mane asonsi, thakrai sap sap so thakrai na seminar atum kam pipo. Bang question channel te aning arong nangchipipo, nimari atum sal nimari sima group nangpo, sa nangjun dekang po, nangjun dekang atum office dum bi osita. Non a sorkar ke nelitum ke ludu ke pathe na par nelitum office along check nangtum klem mundi usi. Amatsi neli bang arjulok people la sarson ke, amatsi 90% a works ke, specially PWD along 90% a works ke inut vet mune si klemdet pusi nangtha. Tangte plasur la peng bade lake pom ul dung doran songo kan yesi mandal. Hemtun isi, department ba hemtun isi si contract klemchot ko teng nako. Kelemtang 2022 lapen pining het nangtum witness doji CM sir PWD engineer an don kehang ahut. Di, Joysing Doloi along kehang ahut je kam ke kam isen nangji, payment piji pu alam lang chechak. Sita 2022 aningkan pen alangli ke chechak pining tame chechak le thotlo. Ta PWD ke payment longle mejok ta. Payment long ke inut banghini chot. Alangtum chechini mate, ang mo pen pu bang ajen atum, di, mane hala pi ha glass corner atum, atum si payment long chot. Karbi Anglong along paisa nangkelele kali. Isi manghu meme ke lalo ho, 2019 and 20 asi financial year aningkan ahut. 736 crore. Specially Karbi Anglong aphan tangka nangkele. La-an tangka nangle borde Karbi Anglong ke monit atum chingthur pikpik nangji pulo lapen kam chiklam same payment longle pu ningje thak dani bolo. Seta pini council atum aphan specially non ke single window cholo apot, ake hai Dr. Tuliram Ronghang sir arjuno kok ko. Karbi arat nangli rat pini biposi duk arelo. Lapen Karbi Anglong an an tangka nangkele konatsi nangli polut ponlaplo. Pini ili EM aphan chuput highway, MLA aphan chuput highway, MP aphan chuput highway. Pini Karbi Anglong apuru ke single window apotsi, single window ahin kukma laborte CM ancholo. Apotsi neli hin pensi aphan karju kangtung lapen alangli pen kachini kangtung ke Karbi Anglong atangka kuti kuti nangkele nangli kopisi klemlo si neli kachini kangtung. Ongdung ongdung ningjelo development olo. Development ke tovar bona chole development kali. Hem kim chole development kali. Nangli rat jongsi rengre bote mo laso tovar ingram tame. Nangli rat jongsi monit helat, nangli rat jongsi laso atovar helat, nang edap lo bote laso tovar ke mo ringsangji. Lasi development nangli jong klem bote rat ke nangji aphan nangli atovar sikitha. Pini ongdung organization atum lapen pini ongdung pulo pi ho political party atum, opposition party atum. Mane thedang si klem keningje lo bote hem kangsam ke beng. The phun nangji. Lasi alangli pu ke aphrang phrang ke ASDC aphrang ke chipu chirui tim, chirui dam nangnelo si pupu. Seta pini ke Karbi Anglong halaso ansi ke normal, la-anso si Karbi Anglong hin dolang. Lasi kechupang lim lapen hemtun isi chodet lapen perar si chodet asorkar abangke ingkiring no sini le ke bangtung. Lasi nelitum la Songthong pen akemang abangke lahenlo. Karbi Anglong abang economic crisis apusonsi dokoklo. Aphrang ke council along dai nelitum theklongji. Contractor atum ta kedam abang dopik lapen haladak athengno, mane council adonri athengno ta hotel lapuson do. Non hadak along ta customer lapuson avi detlo lapen council atum hadak contractor puno, rat aso puno kedam ing arveng lapusonsi theklong. Athema alanglitum seletlo. Ilitum thekdunlonglo. Ajahak atum abangke lahai bill aphan kachehela, alanglitum sandal ari dakrang dakrang lapuson amanlo. Lapuson kali, alanglitum hala, pilo pupo, sandal ana konlap asonsi manlo. La anang dengsi nanglelo. Lasi nelitum ahin abangke kachiningriji mate kepuji abangke, Tuliram Ronghang kehai aphan abangke, je prapjin pen pending bill ason abangke Karbi do-an atum mane clear lap nangpo. Ladak party pola nanglo, BJP atum mane pinangpo, Congress atum mane pino, komane APHLC atum mane jongsi contract kechoklem do ta, hala atum mane pilap nangpo. Muthe akur abangsi lang nangpo. Jain Agarwal kalidet nangpo, komane a Teron tho, komane a Timung tho, kopine ta ho, Rongpi ta ho, hala atum aphan putang akur lo tang, la Karbi kur phok lo tangte pilap nangpo pusi nelitum ahin penke alangliphan kachiningri pado ponlo labangso pherangke amei pen. Lapen rat atum setame, alangli ta rat apharman si, la public representative lo mate, rat apharman si karjap lo apot, lasi rat akesung abangke alangli abang prapjin pen kapajokji aphansi bor-i nangpo. Jongsi pajokje lo tangte ilitum ematha nangkokpo, labangso sorkar ke sabka saath sabka vikas kali, labangso sorkar abangke alanglitum a slogan mate motto abang pilo pupo, for the family, by the family. A sorkar pusi nelitum abangke hok nangkokpo. Jongsi prapjin pen bill pipe, lapen prapjin pen labangso 400 crore atangka konanasi chopanglim lap ma. Mate konana election along tong divert ilap ma, mate konana po Maharaja Maharaja arideng si so tangka idam lap ma labangso angthek abang Tuliram kehai rat ahongjai along chipaklang-ikpo pusi nelitum ahin pen neli thelo. Oke, lama idakji mane. 90% ke inutvet si klemdetpo. Apotha nangli non he jong klemdet. PWD along 90% works, 90% ke la la das klemdetlo kalake. Neli nangthanlo, laso koso abangke nanglitum lapen rat chini. Koso construction si PWD akam, komat construction si PWD akam aklem kalake. Nangtum paper along pu blindly isi percent of construction plan nangtum tau than rat chinipo lake. PWD along ke. Komat construction si keklem ma lake, rat chinipo. Lapen neli pu-an tum mangalo ho. Non hala kedamtang chuning miyok, chuning si ne CM, Doctor CM Tuliram amethang Facebook page alongsi laso apot ketok do ho. Je abang liabilities do-an aphan clear lap pu isi ahut si Facebook page along chitok do. Nangtum support theklong theklongle seme neli puri do lapen ongdung atum bang pharo pen amonit atum akam kachoro atum pusi alam chu lam dokdak tok tok laplo. Akam kerodung. Amatsi also ta neli pulo. Un akam ada tok kami setame un-e akam ketok nangji. Ini tuku film le trailer pison he. A trailer pi kepalang mesen jake heno. Hor semeni pulo department, isi department asi 100 crores ase liabilities dolang, specially PHE along ason. PHE along ason department ke ada ke 100 crores ase ale liabilities dolang, kalau tangte nangli suri isi punelo, hajar isi le, hajar isi crore le nangli liabilities atangka van seme Karbi Anglong ke judun elang. Lasi jongsi unjim dong ada nahan nangphan nangliphan choro memelo sita, kalidi pulote lake post ham nangdep seni lipu. Amatsi ansi neli check lo, laso ta che remove to that. Je, kalau Karbi Anglong aphan isi birta keme liabilities abang do-an clear lapo pu, laso kache post apot, alas alang dia page along che remove that. Lasi neli puke pu-an tum lalo. Rat aso aphan chongthuiri nai non ke. Nangli lam dok, nangli lam thu pen, nangli lupu adai phoho pen, pen ke rat ason chongthuiri non. Mo pen lapu, mo pen latum lapaklanglo, laso 400 crores apot konanasi padam ma, lapen kopisi klem ma laso apot a details mate pachini no, nanlo no. BJP sorkar atum chepuje zero tolerance, zero corruption atum. Diversion dolo. Non lapen e puseme non, for example, says like non alangtum KC a team pen Karbi Anglong teng team pen non ke election ni phan ber ke campaign kon a group group dam la nangtum theklong lake. Lasi lahai do-an pen ke lake isi pulo ke ho, isi mismanagement upo lapen pulo ho, misuse of the public fund. In short, corruption mo. Lasi neli chetheklonglo pen, nonke sonlo pipi ho. Apo jongsi heno daklo pulote, halaso ahemtun aphan ke, ahemtun masi pupo, tum hem si kok di. Apotsi non inut a corruption ajoine pen, inut misleading pon, inut misuse pon ajoine pen nonke a party pen masi nonke jongnang nangkokpo. Apotsi neli puji ke lalo. Aphrang Congress ahut ko-ansi crisis ma nonke lapen da, tribal ba lapen fund pi nang crisis sulo mene tunu. Aphrang ke son ho mene tum contract jongsi klemlo pulote, contract jongsi work order si longlo pulote nangli jongtula financer atum ta ne nangpinpo puke. Financer pidun chika chithi. Non BJP government ke nangli work order le chepaklang ham sitame contract pulote businessman atum ta lapen financer na pherese. Kopi department lo seno job lain. Lasi lake isi failure lo BJP atum si kono kopo. Lasi jongsi nelitum nangkipu pen jongsi chelar thek pada cha mesen lo. Ako jongsi chelar di pulote lam sose si rat atum aning pumbompo. Lalo. Kamu penang di pudo tangte pinpin si ong benak masi bill bang pithek ada lo pusi pu. Akam tangte pin ni kosong si bill kelongpo. Si alangli ahin pen kaningje dolo, laso aputhak nangli ahin pen pisi puji. Alangli laso aputhak abang ke akam tangte pinlang pu pensi bill longledet ko. Lasi konatsi tangte ma la do-an ave ana Karbi contractor sung tong tangte laplo ma. Hala J N Agarwal tong alanglitum tong complete chotlo ma. Labang arju nangkokpo. Only Karbi atum si pata kam patangtedetlo ma. Non tribal atum kam patang laplo ma. Labang arju nangkok. Lapen Karbi Anglong aphan ke aningkanvang ta HAD department mate Hill Areas Department pen ke annual budget, SOPD pu pen ke annual budget pen nanglo-ikbomlo. Akuti kuti a crore ta nanglobomlo. Setame pi un-edet athe abang ke mo pen hejok na pulo. Pu timung ke hai abang setame Karbi Anglong ke financial mismanagement dokok apotlo. Pining asengkan mate pining dihin a aningkan aphan pipedet po. Pachuning a liabilities lapuson kipipe dopiklo jo. Apor ateng pen piponpedet. Konane atangka nane rong ajelong divert-idet, konane kijuidam divert-idet, lapusonsi nangmandet lamat. Inut abahini atum renglo mene esa ke-ongdung. Rat aso abang ke pini nangkechipo dokdok lapusonsi nangmanlo. Pu parlam lo Karbi Anglong to, Karbi Anglong ke non nang economic crisis thepik-anlo lapen lapuson le liabilities le do-ikbomlo pu tangte Karbi Anglong Autonomous Council ma setame anisi ke bankrupt detji pusi neli ahin pen ke ipudam kangtung. Lake ketang pen le full ke kolai rilo lake nangtum an chinilo. Abjam tu tong pelang atovar jun tu la bypass dam palu chok tovar ke hapta isi angbong pensi completion report pidet pen bill olai date hapta isi 17 kilometer one week angbong tang manji ma tang nema lake nangtum chinilo. Lasi CM laso reply pije jun tu la kam ketang tepin hansi pipedetlo bel pen tang kam ketang hansi picholo kam tang han pin edetlo. Lapen tu lapen aban ban hula ningkan kep aphrang akam ketang tangthe lang nam delo sunye kedi. Birla nangtum inut je, Birla jan nai sundang note, hola nelitum rong atovar, PWD lorke 2022-23 si klem tang laplo, pini anan payment longle. Aban ilo lake kan hini thang aphrang. Contractor nat ani lichinilo, financer nat ani lichinilo, komatsi klem mandala tang lichinilo. Ketang et nonke gari chelat pun ta pini anan payment longle. Neli CM kaham ta laso regarding apot, la amde kemen pusi ala abang ke, jun tu keklem abang ke ne inut organization apot, nephan rap ne, ne rap ne jibon pusi alang ne han chokha cheng han pulo. Nang hampi jun tha pu regarding ne laso apot alangli statement pidet nang theklongsi alang ne han message lolo laso apot. Lasi, tovar chepekji aphan pu commitment lapen tovar chepekji aphan pu lam ke ningjejedet te pusi neli matha. Tadi the number itu. Penangan BJP workers atum kaningje do 80 percent, 90 percent contract keklem atum aphan ke bill pilaplo pusi penangan atum kaningje do. Seta non nanglitum kipu abang ke contract keklem a bill mesti pipe pusi nanglitum pu. Tadi kopuson pusi nangtum labangso alam ke jang. Labangso alam aputhak abang ke Karbi Anglong Autonomous Council lapen BJP klembang atum aphan amethang mata longle. Alangtum amethang mata kaningri saidelo. Facebook along nelitum theklongbomlo ke. Lapen ground reality chini ingtungduklo patangte arnisi ba apor chulai ra nelitum along nangdunnon, nelitum homosti nangponlepo. Nana homosti nangjaponle, konaso homosti ma longle, lapuson nangpaklangpo. Bill kelonglepo abangke ilong longle homosti pulo, Karbi Anglong 26 homosti abangsi longle anglo. Lahei komane Congress atum longlo chot, mane individual atum longlepo le. Even BJP atum matsa tame ongdung atum abangke longle lapuson si dolo. Lapu-an chot kali, ajahak atum rong aso atum abangke party workers atum abangke sarpi mara group atum along, self help group alongsi alanglitum keram pen kam ikan. Setame non abangke bill abangke pipedetlo, alanglitum ahem ke non abangke kachijor nangji puson angdeng si dolo. Ajahak atum abangke amethang gari motor kachijor, mane bonthok chipedetlo puson nangdunlo. La nangdenglo jo, no, nangdile. Seta ladak theklongji athek atum abangke akam tang pameme atumsi bill olaidet atum ta dolo, sukthang ahin pen pilo. Lasi Ate si amang pulo akam tangte ajoinesi bill pipedetlo pusi alang ahin pen ke kori pai pipedetlo he. Sami non abangke akam tangte pinpin atum ta dolang ta bill longlok Mo pen lo tungkol mo. Hem atumsi contractor lapen hem poriyal si chelang bongbong. Abangsi payment longdun chotpo. Pamelo tin te toron soni jelo. Je Karbi Anglong along non ke kerengdun ke poriyal lapen rong isi lapen kalite alangtum chiphuklok atum chalo. Lapen ke apo rengji ke mane ajen, mane glass corner, mane a Sri Mongol, mane a Dubai, mane anak latumsi reng chalo. Specially contractor la dui lakh tin lakh choklem non a contractor atum non ke aphrang ove ke lon ke rengdunsi rengdundetlo. Non laso dobom a sorkar athengno ke.